Otyo ngeni bandi uso. Lyakamba omutwe, omutwe ali na nga, lyakamba etukutuku lyatyo. Ena mwene. Papa metati nga koke tu. Ame ndyityii, lyakamba omutwe, otyo ngeni omalola natyo. Ove ukalandila ko omutwe, omutwe, were omutwe watyo una. Wakamba. Na tukala me onkhulu katyila omongo. Tena makati. Pano kumila ndi munthu oyo pano. Etu tuli nga tuali vatyole. Ulyete, ulyelinga. Ya. Na, otyo ulityeta noko nga, tuali vatyole. Kupi? Lityetela konyima oko nga, otyo ulitala. Omutwe watyo oko wakamba ko. Nga uyeru wakamba omutwe watyo. Ish. Ya. Omalola mandyipake ko, oyo omutwe wakamba ko. Likahi nawa. Ya, likahi nawa nga, otyo ulitala nawa, otyo ulitala nawa konyima oko. Utaiya? Ndandi ulete okuti lyakamba omutwe, omutwe walyakamba. Tyeta omutwe. Nena, nena, tyili tyoko, tyili wa munena unyane nako ovanthu otyi. Nyana ovanthu ngeni? Munena handyikoyala muno mbongo, handyikwalisili okulandesa omutembo. Ha, omutembo ako, lyakamba omutwe, omutwe walyakamba, likahi nawa. Bom, andyuli ande hakuno, vadus. Yalao. Ya. Nga wampa onombongo muna mbokukamba ko? Netyi ndyikutolela nkehi tyimbwa. Ha? Ngeni? Netyi ndyikutolela nkehi. Likahi ngeni? Munenga. Danke. Iyo lango ndina hambu kwale. Munenga tulunda mwe kuna nkuva muno mbongo, uti nke kwa nkulonda ndi tukutuku. Lina omutembo lyakamba omutwe, otyo tenga. Kundandesa ovivele ovi. Ovivele ngeni? Kundandesa ovivele ovi nga vi etukutuku lyotyo, undandesa ovivi. Lyakamba okambina, otyo onombongo ombe, mandyilanda okambina katyo na huku mwene. Na ndokela mkulu katyila omongo. Ya, ya. Ya, ya mbomba, ya de etukutuku. Onombongo muna, onombongo muna. Na, mala mandyipake ko, hashuke ove, hashuke ove. Tala ngo ferruje, omaro, tyitaiko mapundi nga, otyo ndiye, ndyikulandesile etukutuku lyeli, lyeli. Yo hana ngeni? Awo, mpha onombongo mbange. Onombongo mene mukatyila pa ngeni? Ngeni. Mbongo unda, uli, ungatyila nonombongo, ono tupehene etukutuku, ove hene undandesile etukutuku eli. Na, mandyi, tuto, mendela ko mandyi. Awo, unati, ho. Umene ondyila ndisha ko mbele handyimono onombongo, yo ulite fo fo ngeni. Awo, awo. Unkhuli wandandesa ovivele, ame ovivele inga mandyitwana pinga, pesa la ini ndyilinga ngeni. Na, ame onombongo ndyili pani, huku mwene. Oi. Ndandesa ni mbongo ngani hando kwana. Ove onombongo utyii okuti, ame mbuli apa, utyii okuti, ame mbuli apa, otyimwe, ne kutyina okuti. Nani kumungula na ndyili ndakolo, ndyenda kolo yango pene, pene pwa ndyikawana kono. Bade. Pesha nandele mbo. Ayo ne pambana. Ono kondo kana kama hambo. Ya mbo mbangeli yala. Nkwetavela okuti kulihena omutwe. Hayo wetavela okuti kulihena omutwe. Wati, ame tyina wati, unga pano malushi, kwa kamera malushi, malushi ngo mwene. Malushi omutwe. Uto, no, buka, uto, ulande tyipinga. Otyo ulandi mandyipake ko tati onombongo mombe handyikalandela ko ulandi. Mchikolo kalangi, ngani ngono, ulia la. Ame kwemba nkaya no polícia. Boy, unyane na ko. Wana polícia paje, une pombo, mandyipake. Boy, mkanga hano no polícia. Boy, tala, tala, undandesa. Apanga, apanga ukalanga. Undandesa. Apanga pota hela apanga. Wa muhande kesha tuluka kwa. Hande, hande, hola ngotyo. Oh. Ya, papa, tulukila pena. Tenga okulonga sena, tuluka, tuluka, yera apanga. Yera apanga, tuluka muna. Mandyilandela ko ulandi, makala apanga. Tyili. No, tamo. Ta unano ushoka okalo shajafa. Oi. Likahi ngeni? Oi. Nyiru na mangombe, wahaluka? Wahaluka?